Baaree gooroch wocho beshiiti Boongi Yuniversiti pirezidaanteno Dokter Pheexiroos Wolde Giyorgis doyechinaona dojjechinaona barbare kutinaoch bo beshiiti wochona hini baaro ikkittinoon kuphiimmo, tookki beemmon shiichiimmona macce dambitinoon xiishiimmi baaroone iitone. ምድረ ቀደምት የሰው ዘር መገኛ፣ የብሔር ብሔረሰቦች አምባ፣ የባህል የቋንቋና ሃይማኖቶች አብሮነት ተምሳሌት ናት ሀገራችን ኢትዮጵያ። ህዝቦቿ ተዋደውና ተፋቅረው ልዩነታቸው ውበታቸው፣ ህብረታቸው ጌጣቸው፣ አንድነታቸው ጀግንነታቸውን እያንጸባረቀ የሚኖሩባት ድንቅ ሀገር ናት። Goorochi beeti kutinao Tophiyeen keri beetinaone. Ebin iti pirezidaanteno, ubbe doyechona bareenaona boono qocoona kiinoonon bariqqiyoona boono goge showeechine tooqaawihe iitone. Doyechinao boono waati shiishe qoco kiinoona gallaame daache dooninao boono tunetoch ikko ikkoochon oogiyoona biinna biinna gallaame ariye shaddiyoona shoodde shiishe yeshoon kuphiyoona kaaroona shixoonon aalliyoona qelli heenoon keyo qaawihe iitone. Goore shoodde shiishe federaale sheerona shuriyo immi shimboona yuniversitiich biizinese qeejje le pirezidaanteno Dokter Kaasahun Wadaajina sanado giddeta ree toommooch goge iyaatiyona shoodde shiishe federaalizimo bi daniibeeti daachona gaacona eboommono beeti malloona amettine toommooch wedaqqoona ikkittinooch koonjoo bi immita woraafe daqqoona quyeeti kaattoommona bede shunoon shuno qaawihe iitone. Barbare qoce tahoona bariqqiti shoodde shiishe yikiroon bekkiyoona echi ara shabaattinne shoodde shiishe baaro imirkimmi kaattoona Boongi Yuniversitich aato ciitone.